Kiya, bubu, ndamac su balay ha. Mawe so, no be, so dmatun balay, iya, siq ka ini tqita da hay. Iya. Kiya, isu hini ka Bakan mi Away mi Walis 博士. Walis mptusa, kndadax Kanada. Kiya mi prading ta muda so pprngaw hini, haw. Tukingal hini u, niqan hmi waya ta ptkurak sunca, hay. Iya. Day snrnu tikuh bi no, manu dungus na, manu imi nami hmuya mchaya ka sunca ptkurak ni. Sun ptkurak, ptkurak laqi ni, お産, tuting da kida hay asi ka han ta ptkurak cika ka tama mi hmadan. Mada ta cika sa uqun han ta ptkurak hapa. Kika malu ka laqi nca ka rudan. Kika mbiyax ka laqi sa. Iya. Nca ka kari rudan cbiyaw mbahang ku pa. Iya. Ini ku klbay uri la, ini ku dha sa rudan hmi yaku. So, mkpiya diyax ka pntingan ka laqi muda ptkurak? Ini kpiya duma isu kan duma kan. Hana mtuting iya. Dami. Ke mkla ka so dadan mi so hmadan da, hmadan ke 重要 be, ke ka hmadan. Mi ke hana mi pusa, moy cika so cimu mi so nada cika so uqun ta. Daya na mi kan sa. Pai baki uri hay. Iya. Pai baki hay. Ke, iya, qrasun ka. Ke kan qras be ka rudan. Qrasun dha ka laqi da. Ke kan mbiyax ka laqi uri han sapkita rudan. Iya, iya. Tuting ta. Mi day snrnu ka quri so tmqudi laqi, quri so uda so qridil pa. Yaku pa 16歲 ku miyah hini wa. Laqi ni bena. おお、16歳。 Iya. Sediq su. Na Toda. Toda, hay. Iya. Miyah su. Kika kena. Miyah su. Selu sediq, hay. Te da kika yahan ku mamba kita da 長老 hmi da hay, yung aso. Kika mbiyax ni bi selu hay hmi, ami kika yahan ku na mita da. Kika miyah hini da. Iq, iq. Iya. Krusi ku be pa miyah hini. Iq. Uka mdayo. 六 ka laqi mu yaku nanaq qmpah wah. Ana ini ku kpiya tuting ni namu cak ku mapa bunga da. Uka hmi uqun cbiyaw bunga mi tmikan macu. Cbiyaw. Iq, iq. Kiya mi so kiya yami cbiyaw. Asi ni ka qmpah uri hmi mkan hay. Iya. Mkan ka laqi, asi ka musa mpiya qmpah ka rudan, mapa qhuni uri hmi smurun hay ka laqi. Iq, iq. Cbiyaw. Taku so, ya bi naning 48年 da, 47, 46年 niq hini. 48年 da tuting ku laqi da. Kika msana ka harapa. Kiya, iya, paru belak mu. Iya, ima kita Hacang. Hacang kiya kbsuran be hay. Kiya, kbsuran be. Miya teru, uka kana dah milak mu teru. Naka be Hacang. Isu kiya ka Hacang. Hacang ka kbsuran be mi. 次. Kelan sami 次. 次。 Uday na ka? 第二番. 次、次、次。Hay, iya, 第二番 mi, kiya. 第三番 ka Sumi waskura. Iya, iya. Mi ya, 第四番 ka Kwaming mni. Kwaming. Mi ka Suyung de mi Sufang da. Turu da uka laqi mu. Sufang, hay. Sufang. Suway bi ka da. Suyung. Sufang wada, suway bale wada mrdaun da, hay. Kiya, kiya wada kelahuy ta. Akhuy, akhuy, iya, hay. Kiya. Mago nami wa msupu qmpah. Kiya hmi kiya. Sawa mu. Iya, mkela tu. Mkela. 連れ。連れ、hay. Wa mkela qmpah, tu mngaw. Mana mhapuy kahuy pa, kahuy. Kiya, kiya. Kahuy. Kiya, so kiya krusi ku be uka krudan uri hmi, tquri naq laqi ka payi mu uri. Mahdu ku de, tuting do, msa hete 49年 ka macu, tnum. Kiya da halaq ini ku salu, smalu 49年 sapah ni. Krusi ku be, mapa klaq be uka mdayo hmi. Iq, iq. Yaku naq. Iki so mnarux ku be da hmi saya mahi. Rudan da. Piya su hngkawas saya, 今何歳ですか？ 84 da. 84 hngkawas. Iya, iya. Maspat, hay. Iya. Wah, biyax su bay na hmi. Ini ku biyax da. Yaku naq mkaraoke dan ku da hma hol sami boksi cendurih baru be. Yaku naq karaoke ka ya. Qmpah. Ini amu des ka hang dema yaku cika. Niqan ta hang. Kiya mi. Aska diyawan uri. Mi, muyan caka so musa ta dmiqu pa hay. Musa ta dmiqu mi laqi. Snaw ka psaw lmiq mi uqun laqi. Musa qmpah ka, musa qmpah hay. Ka yami ka musa so mi uqun laqi pa ma, psaw wasil. Laqi snaw pa. Laqi mi uka na manu mi cbiyaw. Ka pilaw kmari, uka na manu mi cbiyaw, ya suyang mi klai su dami, laqi suna. So yami pa. Bale pe krusi mi. Krusi be ndani cbiyaw. Ma dahuk so 50多年 do malahari la. Ni musa qmpahan cidaw, laqi ay. Panun wa. Panun ta mi. Panun bukuy. Iya. Mi pniqun ta. Brunguy uri. Mi hana so kmbung mi. Pniqun ha ka brunguy kep so ruma. San kmbung. Iya, han so kcun so takul ka brunguy pa. Kmbung u. Han ta kmari cikuh pa, psan. Ke kmbung sun saki ay. Han ta kmari cikuh mi psan ta brunguy pa. Ke ini spaw. Iya, ke ini spaw ka brunguy, ke laqi ta ini tbulak da. Ke pniqun ha da. Iya. Ke qmpah ka yami da mi. Mi daha niqan ka san. Lubuy uri. Lubuy uri. Lubuy. Iya. Mi qyanun so manu da kika cida oni pa. Iya. Hay. Psan dima sa kaya sa kpala da. Sa ruma. Sdoday ha da. Iya, sdoday ha. Ke uri ke. Dai snrnu ti ka me so sa, sa so qmpahan mi hmuyan sa ka so ndan cbiyaw pa. Kiya mi musa ne qmpahan do han po so bulung asi ka paru ku da wa. Rabu hang psan lubuy hang hadaw dai so pala pa. Pala be cbiyaw wa. Rmuhun naq mnaq ha laqi niqan ka qmlahang. Asi ka qlahang ni, asi ka dmingi sa han nhari mita mi. Asi ka rabu han paru do ini usa da asi ka psa brunguy ku da. Spaw ku da mi. Brunguy u dmuy hnu na kiya. So paru da wa so 5か月 mi hnu de pa. Psa brunguy pa, pala rabu hang psa hnu hang. Hadaw dai so pala pa, smun lubuy. Kiya so ke yami. Panu ni uri wa, mapa uri kmpa. Panu nami wa. So rabu hay. Ini knarux pa laqi cbiyaw ta hiyi daw. Ini so sayang da. Uka sime uri hmi cbiyaw. Krusi be. Uka papala uri, uka ka uqun wara cika tmikan. Midaw na midaw ma csa, uka sadi uri hmi. Cbiyaw, cbiyaw hang, 40多年 hang. 40多年, 40多年 hmi hacang mntuting. 40多年 ka cugi. Uka pila han cida. Kndax 50多年 do mhuma nami lhngay de pa. Mhuma ka mami de mi sngkri da. Kiya 50多年 de pa. Kiya niqan cika pila da. Mhuma ngiraw. Mi manu uri san, lmamu cuhan, samkntuy, uring. Wiring. Wiring, wiring. Wiring ay. Mi tkeso uri ha lmamu. Tkeso. Iya, mi manu kida, nuri man kida hi. Kanteng. Uka ini ni usa yami ke, asi ka rudan. Snaw ka, iya, musa mingka uri hmi. Mi rasa ka sbiyu ku uri ta hi sbiyu ka ha lmamu. Sbiyu ka hay. Iya, ke uri ha lmamu. Ke uri. Manu kari Sediq kanteng? Iya, Nihung ke kanteng. Ini ku kla ke so kanteng kari Sediq. Kari Nihung ke kanteng hay. Kari Nihung, kari Tanah Tunux kiya. Manu uri san qmpah cbiyaw? Kiya musa knti macu de mi mapa bunga da mi halang da. Mhdu ni qmpah da pa knti macu hang. Niqan hmi pngruma nami kma macu hida na kmari psabuki. Psabuki brungi. Smli. Ke panun de pa, mapa brungi de mi smul laqi. Iya. Smun. Smul. Ulen hini pa smul. Smul. Smul laqi. Ni smun sunca. Iya, mapa bunga ka hini mi qhuni. Smun laqi. Iya, smul. Smun. Smul laqi pa. San barahe. Iya, kiya. Paul, hay. Paul hini pa laqi. Smun. Ke mriqu be cbiyaw. Ma sayang do ma lhari da. Ma da ku kurusi be uri ke ku ka kmacu 71年 donu kurusi ku dmanga laqi duan. Macu bi na hangan na so hay. Iya, macu. Coro re hay. Coro re hay. Mi dai ta, uda ta snrnu so hnu bi na, ha? So qhuni, so quri so qhuni pnwalang pa. Nasi. Ita so Sediq, hay. Ndadax cbiyaw. So klwaan saya da niqan ringgo, uxay, uxay uka ka cbiyaw mi, hay. Nasi sa niqan cbiyaw. Kray. Hay. Dai ta smpu bi na, so niqan so pnhuma, pnwalang so hi, pnwalang, quti rodux mi kiya uri qlaqi. Quti rodux, iya. Hay. Quti rodux mi. Mi quti rodux niqan banah cka na mi niqan ka so bhuway uri, hay. Iya. Daq duan, hay. Iya, daq duan. Niqan hangan na, quti rodux manu? Quti rodux cbiyaw ka cipiq. Mi sayang do quti rodux so mbanah cka da. Cbiki da aku da. Bahini ka, quti rodux cbiyaw. Manu, 改良 kida. Ya, 改良 kida. Manu kari Sediq, kari Tanah Tunux. Lntudan kida, lntudan. Lntudan kida. Lntudan kida so paru. Cipiq ka nae cbiyaw hang. Quti rodux ta. Cipiq ka nae. Iya, kika cipiq ka hang. Hiyi na pa hiyi na. Hi kiya, iya. Nae kari Tanah Tunux, hay. Nae bubu na ka hang. Mi cipiq do ka hiyi na kida. Iya. Hiyi na kida quti rodux cipiq ta. Sayang do ma paparu da. Asi ka lbuan ta, hay. Quti rodux. Mi qbuway kika dkesu, hay. Dkesu. Uka pnhuma kiya dkesu cbiyaw, hay. Uxay pnhuma kiya. Nahru nanaq. Uka de pa saya. Nahru nanaq. Qbuway. Mi anu, budu, budu. Budu. Mudu. Mudu uri, hay, mudu. Mudu uri, kiya pnhuma niqan uri cbiyaw mudu. Niqan ka mudu rungay sun sa uri? Uxay cipiq kiya? Kiya cipiq kiya, iya, ni, hay. Kiya. Kiya mudu. Paru ka mudu ta. Paru kiya. Mi mudu, mudu rungay da. Bluluq cbiyaw uri niqan. Bluluq cbiyaw. Bluluq. Iya. Bluluq nta suri. Bluluq, skura bluluq nta suri. Bluluq. Tensu anu mi. Kiya pa tensu? Anu. Manda, lacu nca. Lacu nca sakura. Na yamu. Ini wah bluluq nca duma, niqan ndadax hini pa. Niqan daha klwaan hmi. Iya, niqan daha klwaan. Bluluq so mrumun. Iya, pa. Kiya. Hay. Mi lacu kika, niqan lacu rungay hmi, hay. Iya, niqan uri cipiq ka. Cipiq kiya na, nae kika kiya lacu rungay. Kika sun ca madun rungay. Da kiya bukuy, hay. Rungay hmi, hay. Kiya madun daha. Lacu rungay. Hay. Mudu rungay. Iya. Niqan ka blebun rungay uri. Niqan, hay. Ni atau tiring kiya, hay. Iya. Han, han. Mi kiya, madun rungay. Kiya, mi ay madan cika. Mi, so manu na. Cbiyaw kiya ni ta srngaw ni wa, kayrang saya na. Iya, cbiyaw pa, iya, ida na, iya, cbiyaw. Ida naq sun cbiyaw. Kiya mi. Kiya uqun laqi mi. Uqun bi laqi. Lacu nca hini ya bluluq. Bluluq kiya ya mi. Bluluq nca. Tau daha uri pa. Oh. So Truku lacun tu kiya. Truku, anu. Manu? Manu da. Apu. Apu nca. Niqan uri bluluq na. Niqan uri. Apple. Apple ke. Bluluq yani. Apu 是 Truku 講的 apu 啊，柿子是從英文的 apple，因為很像蘋果啊。 Ya, mi lacun tike. 我們講 lacu 跟 bluluq，那個 Seediq 是 bluqun 這樣。Ini pntena mi, kiya ya, dua mi. Mi uka ka ringgo, ay, ka Tanah Tunux kiya. Uka kiya ringgo. Quti rudux. Masun ca quti rudux. Quti 大便 na quti te. Ye ke na kanan cbiyaw pa. Mi rudux doan te. Mowxay quti rungay. Ima na kklek ye. Urdan cbiyaw ay. Mi ni duma u niqan naq so pnyahan nami ay. Mi hmru naq pa kiya. Quti rudux pa. Kiya be niqan ta so hnu na ta tuting do hmru da. Mi manu na. Tmato uka kiya cbiyaw ay. Uka kiya cnduray kda niqan. Tmato 是 English 還是 Nihon? Nihon ke tmato. 英語。 英語 ka. Nah, 英語, tmato. Mi bunga tumun uri. Bunga tumun, mi qucun cipiq, mi qucun paru niqan uri. Qucun, qucun, cipiq kiya hnu mi. Ciring be kiya kiya. So mtumun kiya? Pihil kiya. Pihil kiya, hay. Niqan ka qucun, ngal niqan ka han qucun. Niqan ni. Ngal mam. Oh, sumhuman ana. Ngal mam. Oh, madoh mi. Uqun laqi. Pihil wa, insu. Ni hali ni hali kan kiya. So Tgdaya hiya. Niqan ba phuma alang hini? Uka. Toda. Uri, ya, mir pin ku klo. Truku ke sa ya briun dha. Mkray briun ki wa. Kray briun. Dan tayu su kina. Kina iking. Kika pihil kiya. Pihil kiya so mtumun kiya. Pihil mi qucun. Qucun niqan ngungu na kiya. Mi niqan qucun paru mi qucun cipiq. Iya, niqan. Qucun paru mi qucun cipiq. Niqan ka cipiq de uri, niqan ka paru de uri. Ini ka pihil, ida naq ka kiya. Paru naq ka, asi ka sakiriyo paru kiya. Sayang ta. Oh, saya da. Ada sakiriyo da, sayang. Sakiriyo da paru kda. Mi manu na so hi pnwalang pa. Uka ka sika ay. Uka kiya sika ici kiya. Muka uri, uka uri muka, muka uri. Muka ay. Mi manu na niqan ka manu bnuan. Niqan ka bnuan pa cbiyaw kiya. Bnuan uri u klwaan na uri ay. Niqan hangan na. Kayrang sayang kda pa, paru mi cipiq. So cbiyaw niqan kena hini. Cbiyaw so ambari sun sa mkan ay. Kingan na kiya. Iya ka ambari u cipiq kiya so uqun ta cbiyaw kiya. Kiya. Mbanah pa. Kiya mi kayrang daha ta so paru daha sa. Mi manu ri ricah. Ricah ke sa sayang de ci buka de pa ricah ini baka kayrang daha. Quri Nakahara da niqan ay. Wana Nakahara da. Uka ka hini da. Pakun da ay. Cipiq ni. Ini daki la. Ala ka ini anu hiriyo da ni. Quri Nakahara tetakan da ni ay. Uka ka hini da. Uka da lmamu ricah o tineng da. Ado tu te ciring daha ngali uri daha ni ciring. Hici. Quri Nakahara mi hnu de ktina ay. Siki skali biya. Kiya uri kiya bnuan mi ricah hnu cbiyaw hini. Mi rhnuk wa. Rhnuk. Uka hari de pa, ala ka ciqan daha iyu da nda ka hnru na quri rhnuk mbanah uqun laqi wa. Kiya, kiya. Acigo sun sa ka kari Tanah Tunux ay. Acigo. Rhnuk ka ita Sediq. Dan ka laqi klluh ni. Musa gako. Sayang de uka de tetakan da mi tayaw de uka da. Ya niqan uri kika hini cbiyaw so ya mi sakura uka nami laqi mtna so binro pa. Niqan hini cbiyaw. Rheq qhuni mi malun so wasaw. Skanun do. Nuda, mtna so binro. Uruy, hay. Uruy. Uruy sun sa kiya? Uruy o nganguc sun ha mi, uruy sun ha kiya. Kiya, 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 isu ku lmlung. Kiya uruy. Manu beda hangan? Asi ka tmsa ku sun kla ku. Cuhan han. Kiya ni ka, wah, qhuni bara wah uruy, wah iya uruy. Uruy sun sa kiya, hay. Uruy. Kiya ka bukun msliq hada posa tunux laqi pa. Kiya. Uruy. Uqun daha wah. Ni kana qhuni hin. Wah iya. Hay ku tmiyu kiya hari psingay ta, haw. Uruy, uruy. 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 Uruy ya uluy. Uxe, uruy. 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 Kiya, sknanun daha kiya mi. Kiya, sknanun mi malun sa wasaw. Iya, kiya. So mtna biki, binro. Kiya mi. Mbanah da mi. Hay. Msliq kiya. Kiya, kuna mi laqi cida mi. Tombo skaya pa hanta da. Tdiya, tombo mnda, tiyadan. Tiyadan. Tiyadan, hay. Kiya hanta hanta do ngalun na palis nda mi uri ka. Kiya kmi ngalun daha. Hanta sun sa laqi cbiyaw. Tombo ka. Uri ka, ke sknanun daha mi ke ka hanta so ni laqi. Mana so palis so ana manu ka. Tulah ka uri kida kiya ka miyah da. Sknanun daha laqi wah. Mas klaun lai. Kiya, muda nami, lahun nami, skanun mkan nami, laqi tiping kiya da. Kiya mi, kiya tikuan. Muda nami uri. Ya, si laqi be isu han, ya mi. Sngkla nami kiya na. Sngkla sna ka. Uka ka saya da. Uka ka saya da. Muda nami. Sukan so kiya. Uka da sayang. Ini mamuc mkan dan cbiyaw de pa laqi sayang. Ano ini knarux da cbiyaw mamuc ini trima ba mkaido, surah mkaido ba uri ini knarux. Ini be knarux laqi wah. Ini so jida saya da. Sayang do. Oh, so. Hangkan tim tbe do. Ubi mnarux da sayang. O, baiking uri da saya. Iya, qmi lnlamu ay. Ini kbiyax ka hiyi sediq uri da. Cbiyaw hanu, biyax han hiyi ta mi ini kubay ka baiking uri han. Mi, manu kida, anu, uruy, hay. Mi wasaw na ka wa? Ani qso mbhuway kiya. Ini ka malun hiya da mi lbun da sknanun mkan da. Kiya ni wah ya hay naq mi tabe ni kali hina da niqan da. Umi da paqun ciha mas niku naq msuruh usa baraw. Naqa mniqa seko kiya. Ina baka seko. Seko man? So nasi mi ana manu ka. Naq psan hiya? Iya, asi ka da sngkit kiya. Ina bata so nasi mi ana manu. Musa, heya ka musa, musa dakin ka hi. Nasi da. Nasi mi so ka pnwadang da. Sida na uri da. Kiya han naq mi tbin na nang ta. Heku tmiyu mi singay ki hari na ha. Iq. Ida mu krtun tiwa mu naqah tunux mu de ku. Rudan ku ri da.